Yesuí wàò shvngbe svng vbì wv́l tiq wv́l dù Herodí tá bǿà kvt, ang nø gvzá vtiq nø nøt shvluqshìe. Kadø wani Yohan dvshá nø shìrì kèní zun lú ngì we íe wa nø shø̄nò vsvng tiqmaq v̄le. Tiqmaqí nø Eliya ni dvtánshì daqí gø wae. Vrá tiqmaqí nø darì kadvtut shúrì tiq pè rá zun lú ngì we íe wa nø shø̄ne. Herod nø Yohan nø ngàí vgō tutnvp ma í we yadv́ngte tāshì rā we nø yapè kagǿ í ma wa nø Yesu svng yv́ng lúnlv́m tvrà láòe wa we gvray mòngkà Luka lèga 9 tut 7 cì kèní 9 cì yv́ng dvnì rødø we tvrà íe. Yamòngkà gvt dvdvm we rvtø̀ taq Herod koqkv́m pè nø ang nø vtiq nø gvzá vtiq nø nøt shvluqshìe wa mekaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Pàwàlv́m ang nø nøt gvzá vtiq nø nøt shvluqshì we tvrà vl ma wa nø ang nø gvrayó mvdøng mvman we tvrà kaq dvtá nò nø mvdøng mvman we tvrà kaq angí shvkse wáshì rvtnø íe. Mvdøng mvman we tvrà kaq angí nø sùngpyvtshet chaqò nø Yohan kaq vgō kaq tudø rvt gø íe. Wervtnø mvdøng mvman we tvrà kaq shúngshì we svng rì mvdøng mvman we tvrà kaq nøngmaq dvdvm nø sùngpyvtshet chaqò í kèní nø nøt nvrø̀m yv́ng mòngzø̀l mvv̄n nø mvvl byo we tvrà gø mvvl nø kadvgvp íní gø shvrelv́m tvrà v̄le wa mekaq ya Herodí angí dvdvmò angí shø̀nò taq kèní nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Gvrayó døngman we tvrà kaq shúngshì nø døngman we tvrà kaq cv̀n døng we døngman we shvla we tvrà dvpvt sùngpyvtshet chaqò í nìnø nøngmaq nøt nvrø̀m yv́ng gø pvlacè yv́ng gø dvbùlv́m tvrà nvng mòngzø̀l vl we tvrà íe. Nøt shvluqshìlv́m tvrà gø mvvl wedø tiqjá kv́m nø tvrà yv́ng gø nøngmaq kadvgvp íní gø gvray mvvldv̀m gø døngman we tvrà yv́ng nøngmaq zunshì wa íní nø nøngmaq kv́m nø tvrà yv́ng pvlacè dvpvt dvciq gønshaq dvpvt angó móngdàn lúnshìlv́m dvpvt nøt shvluqshìlv́m tvrà nø mvvl, mòngzø̀l lúnshìlv́m tvrà wa íe wa mekaq yamòngkà taq kèní dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe kaq wa.